Okay. Mo. Ehe, kona Kashuwa ye. Okay. Kona Kashuwa. Cwale ye kona bank. Kona fa no bulela. Ha mutaha kuzwa kwa Mungu, mukwakwa wo. Ha mufita fa, fa kona ho yimbi ya fale. Ahulu. Ili mukabona bank. Kwa mulaho wa yona bank, kuna simu ya sika fela. Sika fela. Kwa simu ya sika. Okay. Cha mkoza kwa simu ya useo, mukaifumana Kashuwa Lodge. Kashuwa Lodge. Cha mtemdo. Amtemdo wa kali mota wa ngozi. Oh. Kashuwa Lodge. Ehe. Ze kona ze bafa ze. Ye, ze, kozo ba eza ze bafa zeo. 1, 2, 3, 4. Mane kona ki zeo fela. Ki zeo fela. Ze ñata ze bafa mwateni. Okay. Hala ba ñozi kuli we offer, kuli ze bafa. Ze bafa. Yes. Okay. Self contained rooms. Mane ma-room a inzi mo, ale ki ma-room a muinzi mwateni. Hakuna kuzwela fande. Hahulu. Za kuca ba tisa mona mo, ma-toilet, litapelo, mezi kamukana mwa fumana mwahali mona mo. Ao. Kona ha ba ñozi fa self contained. Okay. Hape muinzi mwateni mwa buha DStv. DStv. Ku bata ni moya o fuka wale, moya o batanga, o batanga, o munde-nde wale, moya wale. Kwa kana o kande akuti. DStv and air condition. Not hair, air condition. Air condition. Kuna moya o bata wo inzi mwale. Kwa ku luna kwa lulizi bya de. Cwale kuli fale ha kucisa, mwa tukisa moya o bata. Kamana kwa pe not wo moya. Wa kutukisa. Kunani wetu sa likazenzi mwahali mwale. Wale o munde wa sikuwa. Ehe, wa sikuwa wale. Okay. Ha kubata, mwa tukisa moya o cisa hande-nde, ha kucisa mwa tukisa moya o bata. Okay. Kozi sezala mwale, kuna ni restaurant mwateni. Ahulu. Nane kwa so, ni TV mutu wa buha hande mwahali mo. Ni TV mwa, se kona ba ñozi fale. Ni TV, hakuna linto ze musa buhi mo, kapa ki lindwa, kapa ki fiuma, fiuma ka homa tamba buha kaufela. Ni restaurant, ba ñozi fa restaurant. Kafa za kuca kaufela bafa. And secure car park. Ni limota za ku-parking hande limota za mina. Kuna ni ba security officers ba teni mwateni. Ni manamba a ku liza ki ya ba beile fa. Kaufela mwa bona. Kaufela ziteni ze mwa buha kafa. Nani ni maloji Kashuwa. Kwa Kashuwa. Nani ni mashopu Kashuwa. Madala. Kwa Kashuwa. Ulabalo wa bunne. Ni libasi ze mata. Sabalwa mimema. Kwa Kashuwa. Kashuwa. Kwa likaze chipile. Kwa Kashuwa. Kwa likaze chipile. Ni shabalwa mimema. Kwa likaze chipile. Sobe mai matini malana ngwana mani. Yo kuza kuli kamukisa ni bashemi. Oh, then the amazing. Eisha. Bani bana bani tani bona fa. Eisha. Ni tani bona ka sila fa, mwa kuna ni Madala TV. Ni Madala TV. Kuna mwana muzizo muteza maizi ka zona, mwe kwa mtusa wa teki kama. Oh, ni mane ni ndani ba. Ni ndani mwana na ba. Mutu anita, hata mutu mwana ba. Mina ba kenangi tolo pila mute config da. Ahulu. Amute config. Au. Au. Hape waya. Amute config. Kwa TV. Kwa TV, amui pili na mute config. Au. Ha ba kenangi. Kwa nitaka isi kwa watu sura kwa. Au. Ale ni pila. Ha ba kenangi kwa TV. Amu siseza kwa. Reception. Reception. Kona taba ya pili, reception. Kona taba ya pili, yo kona kulatela pili. Okay. Mwa ta fa. Au. Fa ko ku izibahaza. Mwahali mo. Ha mutaha. Oh, muzazi ba kwa munyako to kena ka mwahali mo. Muta pili fa reception pili, kuli bazibe kuli muteni mo mwahali, mo mwa lodge, mo mwa Kashuwa Lodge. Ahulu. Hase mukeni mo cwana. Mu ñolisa libizo la mina mwahali mwale. Ku ñolisa fa libizo? Kuli bazibe baeñi, bazibe baeñi bo banani bona mo. Okay. Okay. Cwale ali entwe mwahali cwale. Mwahali? Mwahali cwale kwa TV, TV. Cwale siseza apa cwale. Kwa TV ni nele ya TV. TV mwa fumana, cwale ya fa. Ahulu. Mutu u ñolisa fa. Hansika ba koze ni kene fela mwahali kala kuwa. Te ba mi fa ni room yo mubata, ma-key a fa. Okay. Mwa lifa masheleñi, ka mo mu swalezi. Ahulu. Sina ni buzo Kashuwa Lodge ba ezi hande. Ba ezi hande. Ka mo mupalelwi, kona ba mi tuseza. Ahulu. Ati, Kashuwa Company yeo. Kashuwa Company. Basi, bona ba eza. Sina ni bulelezi ba. Ahulu, fale. Kuzwela kwani? Cwale fa mo libizo la mina, ha mu bata musiyo, mu bata kulobala ku ona, cwale ba fa musiyo wo. Hahulu. Ba ñola makuta a bona ku ba ze ku na ni baeñi ba cwana ni cwana mo. Okay. Ku inela ha muya, ba ze ku na ni baeñi ba ile, kapa baeñi ba li teni. Ba li teni. Kwa se si ezahala kwanu. Okay. Ko mu ka ina te ku buha ni mutakote mwa ina. Kono mwa musiyo mo muya ni mona, se swana mpe kona ya pe iteni mwa ina. Hape screen iteni mwa ina. Mu buha kona cwalo. Kashuwa Company pina mina. Cwale bana ba, kala ku bua fela. Ko se si li teni. Okay. Ba lipilu ze nde, ba eza hande batu ba kwanu. Hahulu. Ba fitile kwa station ya mina. Eno ba lekile tiketi. Mbasi yo ba ni yona, ha i na nui fa. I na ni wa kamuso. Cwale kona maloba ne ni bulela. Hahulu. Kakuli ba pela ku loba kwa station kwale, ba bata ku lobanga ba no se ku kuzize. Kwa ku lutisana kwanu. Mwa utwa mina bana. Hahulu, hahulu. So, kwanu ki nto ye swana, mu inzi kwanu, mu inzi kwa Kashuwa, kwa Kashuwa station kaufela ni Kashuwa Lodge ki nto ye swana. Ze ba lo mwa fumani, sina ba bulezi, ba lo mwa fumani. Hahulu. Eh, ca cwalo mu lukulu. Shapo, eh. Ka lo kwele mwa ni ezi mwa TV. Ca pili mu si ka ina kale pili, mu ta kuta ni kitchen mo. Kitchen. Eh. Hahulu. Za kuca kaufela, ba li eza ona mo. Eh. Eh, ni ba ka. So, ha ku na ku lekela ona mo, ona mo. Batili. Ona mo ku lekwa za kuca. Kampani ni ki ye tuna. Eh. Kampani ki zani, kampani ki ye tuna. Hahulu. Mo mwa sena nga bunyani nti se pa. Hahulu. Mo ha bunyani ka twa ku sa ku na ta ka twa. Eh. Eh. Kakuli ne ko ni za kwa. Aliyo ni twana ne. Aliyo. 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 Fa, ndamisa mwa kitchen. Mwa kitchen. Eh. Mwa bona mwa eza kaufela, ka za kuca ka za fumane. Au. Za fumane. Eh. Muli wa ni tuli. Au. Ka ku za ite. Ite. Okay. Cwale pili ba ise ba bone kwani. Sesi amuka za kwa msituza ni. Eh, na uka kake mwa sa kwa. Mane ni mu mane ni se kwa. Mane ka ni sabili za ni. Nje uya na msituza no. Aba kwa. Ni itumezi. Eh, ni itumezi. Mu check kwa ni kwa Alexander, then, you know, mwana ba ma kwacha, ma 7 kwacha ni ma 8 kwacha, 12 kwacha, ha mu bata mwendi mwa leka leka. Ha ku na ku ya kwahule hule. Hahulu. Kuna ya kali kaufela. Fane kikuli kashengele seli ka kwa room. Eh. Bona ka kanyinyani, ya nzibi mo. Ale mbi fe zo msutu za room, zendo kwa mito, toka, ni te kaufela kwale. Hahulu. Kaufela mu ka yo li fumana. Eh. Insha. Ali. Hahulu. TV. TV mu ka yo i fumana. Hahulu, insha. A lu ka tukisi TV. Sasa kwa room kwa. Sana kama mko kwa. Agero kwa zivi. Ngapaye mutu. Ye room ye, ko tropic mane, mutatu we tropic. Tropic ko ye ka mu tapela ka mwa. Okay. Ku kena ka mwa. Sikuwa no fasi kunde tate. Ha ba mu tata ba ku ina fa silindu ya mina. Okay. Silindu ya luna. Hahulu. Sa mona kwa lu, wa kibo mu boni. Eh. Wa kena ni kwale mwa ku check mu ku bonalela. Hahulu. Alikuwa ku ya kwateñi luna. Luna kwa sa ku check mina, ku sa ku check mina. Kona kuli ka bona inge ndolo, ka kona ka ku nola mezi. Kona ko ka bizwa ngo na kalimbalimba shale. Kalimbalimba. Eh. Ka li okay. Eh, ni ka o ko, kona ka Sikuwa ka. Kona ka kwa ayo ta ku ina ka mama. Sina bona ko. After kuma kalimbalimba fa mwa tapa kwa mazoho. Fa kwa mazoho. After ku tapa kwa mazoho. Da bona ni siko ni fa. Eh, hahulu. Siko no na sa. Ete mutu ayi pana pona. Kwa ku sekwa. Kwa ku sekwa. Kwa ku tapela. Kwa shower. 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 Eh. Hahulu. Kono kuli, ye haki foni hape. Isi ye kona foni ya mina, nji? Ki foni ka ze. Okay. I ize ki remote, ha mu tukisa fale, mu kona ku bona ma temperature a mina fale, ha mu tukisa fale kuli fo mu bone ya ku cisa ni ku bata. Ni ku bata ona. Buñata bwa ku cisa ni buñata bwa ku bata. Okay. Eh, haki foni yeo. Wa bona? Eh? Eh. A mu kabela fale kutu. Ni ize mukota ni matu yoka. Nji fu esa ku sikali ba ka le room. Mane lumba, sikali ba ka, eh. Kono ha mu paleli. Ha lu paleli mane. Ba Kashuwa ha mu paleli. Eh. A mu kabela ku tukisa. Ku tama i tulele mashi maje. Mwali. Remote ya TV yona. Eh. Eh. Apu. Mwa i bona? Eh? Ye kona ya TV. Ye kona ya TV. Kona ya TV. Okay. Mwa sina fa ku fubelu. Yela mu li sinise ya. A mu sine. Ona ka, eh, ka fubelu ona ka. Zamaelele, zamaelele. Mwa sina fa na. Kashuwa Lodge. Kashuwa Lodge. Mina. Eh? Mwa i bona? TV ya i tukile. I tukile. Eh. Okay. Se mwa utwela makubu a mafimu ne mu bulela. Makubu wa mafimu ne mu bule. Mane ya lindwa byani. Eh, mwa i bona lefo. Ki yo. Eh, apu. Se sikula. Se. Sona ku ina. Then mo, ha mu leka ma drinks kwale. Na ni bona linulo la za. Linulo za musipela kwale ka mwa za. Mu ta beya mo, Za chi? Za tisa. Za batelwa. Za batelwa. Mo, ki ba kwa tsela mo. Kwa tsela mo. Okay. Kona fridge ye. Fridge? Eh. Tuonde. Kashuwa Lodge. Kashuwa Lodge, company. Self-contained. Ni ka fumana ya mwa bona mo. Ye, ye i beleka kwa. I beleka kwa? Ye yona i beleka kwa. Fa ni ka izibela mukwa kuli ye ki ya black ki ya kwa, ye ki ya white ki ya kwa. Eh, ni ko fa ni ka izibela. U tabisa cwana. Oh, kwa. Na i bela ku supa cwana. Kwa mtata. Ahulu. Eni, driver. Mu swa ku ya ku ñolisa kwa. Kwa reception, kwa ndu kwa. Zile mabizo a mina, ni ko mu zwelela, ni ma-details kaufela a mina. Okay. Eh. Na ki kwa lu ka ya, ha lu ya fande fa. Mama, lifolofolo za wa Father zale, za ko unga Father. Zali basi basa abazali. Eh? Eni, mu ku lukuluha. Ahulu. Ki mwa ya mina. Kwa ku lukuluha kwa lifolofolo za Father. Eni. Mwa i bona. Mukota u sile, mukota u fumile, mukota. Mukota u teñi mwahali mo. U sile, mukota. Ah, okay. Mukota ni hoja. Mukota ni. U sile. Okay. Eni sha. Ahulu, tate, ahulu. Shangwe. Eni. Cwale lifolofolo za mina zele. Za Father ze. Ati, mwe nyonge mu lukuluhile. Eh? Fazi ze. Amu taye, tate, amu taye. Ah, mwana ma, ku li swala, ku li swala. Amu swale mane. Ati lo fazi. Mwa bona. Eh? Se ni kise. Apu. Mina meno nto ya kataza mina. Batili. Eh? Nto sebo, haiba sona ku inelo kwa mautu. Omo. Meno. Eh, ko ku ila hanga, kona ko ku ila hanga, kono ko twanga dina, ku ya kula hanga. Ba lukuluhile. Ahulu. Sasa ila ha cwana. Sima ka kulola ka sona. Eh? Inga wa cwana. Mañi mu ta kona ku sala mo. Kona mo, ona mo, kona mwa licelo. Mwa licelo. Eh. Ahulu. Eh, ha mu fita mo, mwa ina fa sipula fa. Okay. Kona bati ku biho, mwa baka kwa mbani, kona ba kitchen bao. Ba ba inzi mwahali mo. Okay. Bashe ba ka, kona ba bata kwa mwahali mina ba. U cwañi ma? Ahulu. Eni. Mo kona mali yenga mo. Kona mali yenga mo. Okay. Eni. Sawa, kama mutu wa fumana za ku ca mo? Ahulu. Eni, ni fitile, ni fumani room kwanu. Eni, cwale mu kwanu. Oh, wa taba, ima. Eni, se ba ni supela kuli kwanu mu lukuluhe, lika mwa li fumana. Eni, kona ba ni supele kuli mwahali mo kuti za fumaneha peto. Eni, teba kwanu ku luna. Batu kwanu za ku ca zi teñi. Okay. Okay. Ni kona za ku ca zi teñi. Ni ki 40 kwacha. Chicken i na ni 15 to 45 kwacha. Ahulu. Then litapi zi banga mwa ma-size. Ku na ni 30, 35, 40, 50. Okay. Kona zico za luna kwanu. Ati ki buitumelo. Hape ha lu ezelezi, konji mu fa order kona lu kala ku mi ezeza. Okay. Ati ki buitumelo. Eh, sina mutu mate swa malu malo bala mwahali. Peto mwa fa order, u tela za ku ca peto. Peto mwa fa order, peto lwa kala ku mi ezeza. Ahulu. Eh. Batili lu itumela mwana ka. Eni sha. Kozo, kanti lu fita kwa chefs ndiba lumole kwanu. Amu fita wa. Eh. Mwahali, mwahali. Eh. Ku na makuimo izo ona mo. Okay. Eni, ha lu fita fa. Eh. Se li simu zoke za room yale. Ahulu, ma-room wale. Ona se, sibuka se. Eh. Koze si bonisa kuli, date. Date. Eh. Ahulu. Fa. Mabizo a mina. Okay. Fa ki room number ya ku lobala mina. Okay. Fa ki signature ya mina. Okay. Fa ki NRC ya mina. Okay. Fa ki mazazi a mu ka tonya ka ona. Apu, apu, apu. Nga kuli ni ñola lili mu li sika muzala funduka lwa kwa saka. Ona fa mwa ñola. Eh. Fa, si Mazambians, kapa Mazambians. Mazambians. Eh, mwa ñola ona fa. Okay. Then ha mu ka taha fa, mwa ñola ko mu zwelela luli kakai. Okay. Eh. Kakai ko mu zwelela luli. Ah, ya na ni passport wa ñola fa? Mwa ñola naha ko mu zwa. Eh. Mu tilo ezañi. Okay. Eni, kwanu. Okay. Kwa mani ni manzila kwa dunia kwa saka. Mwa ñola visit kapa work kapa duty. I ku mina muñ'a moya kaufela. Kakuli lu bata ku ziba kuli ze mu tilo eza. Ao. Ha lu to mi amuhela na zile, ha lu to mi amuhela na 4. Okay. Eh, ki bupaki bwa fanga bo. Ki bupaki bo. Eh. Okay. Ao. Mwa ñola. Then fa, mwa ñola number ya mina, ku mu kule nse mukali bya ma-room. Kaholo. Ma-room wale. Tate mwana. Sika sa mina. Then ba ya fa number pale bya. katazi. Bo mwa ka tokwa change, esi a ka tokwa change. Te busihu mwa za ba kwe bate change ya kona. Hahulu. Eni. Eh. Ya ba ku nyandisa.